ꓠꓽ ꓪ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓒꓰꓹ ꓐꓴ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓡꓴ ꓓꓳꓸ ꓤ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓙꓲꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓗ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓚꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓟꓳ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓳꓸ ꓓꓳꓸ ꓤ ꓡꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟꓳ꓿ And God called the dry land ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ God saw that it was good. And God said, Let the earth bring forth grass, the herb ꓢꓲ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ fruit after his kind whose seed is in itself. ꓕꓳ ꓪ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ And it was so. And the earth brought forth grass, and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit whose seed was in itself after his kind. ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ Were the third day. From a light, and let ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓞꓲꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓯꓽ ꓩꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ days and years, and let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓚꓰꓼ ꓠꓴ ꓔꓶ ꓥ ꓪ ꓝꓮꓲ two great lights. ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓚꓰꓼ ꓩꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ And the lesser light to rule the night. Moving creature ꓚꓰꓼ ꓠꓬ hath life, ꓥꓪꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓪꓸ ꓙꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓪꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓪꓸ ꓙꓰ ꓝꓮꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓰ created great whales, and every living creature that moveth, which the waters brought forth abundantly. ꓝꓮꓲ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓡꓰ ꓟꓳ꓿ After his kind. Let us make man in our image, ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓼ ꓠꓬ ꓡꓳ꓿ and let them have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air. ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓰ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ thing that creepeth upon the earth. ꓧꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ Male and female created he them. ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ And over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth, bearing seed the earth. And God blessed the seventh day ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓖꓴ ꓙꓴꓽ ꓖꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ These are the generations of the heavens and of the earth when they were created, in the day that the Lord God made the earth and the heavens, and every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew. And the tree ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓜꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓻ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ꓿ compasseth the whole land of Havilah, where there is gold. The gold ꓪ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓴꓽˍ ꓟ ꓒꓴꓽ ꓤ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓸ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓡꓳ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓥꓳ꓿ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖ-ꓡꓲ-ꓡꓲ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓡꓴꓽ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓳ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓶꓽ ꓧꓪ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓔ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓒꓲ-ꓫꓴ-ꓠ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓧꓳꓽ꓾ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓗꓷ꓾ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓩ-ꓔꓲ-ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓙꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓧꓶꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓒ-ꓫꓴ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓘꓴ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓟꓶ ꓓꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒ-ꓫꓴ-ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓥ ꓑꓳ ꓡꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓓꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓔꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓔꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓧꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓘꓪ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓛꓲ ꓛꓲˍ ꓐꓰ ꓔꓶ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓝꓽ ꓝꓽ ꓔꓶ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓛꓲ ꓛꓲˍ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓔ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓶ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓚꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓧꓳ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓰ ꓦꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓣ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓣ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓳꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓩ-ꓔꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓮ ꓠꓳ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓛꓲ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓜꓰꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓩ-ꓔꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓴ-ꓩ-ꓔꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓓꓶ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓓꓶ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓝꓸ ꓪ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓴ-ꓩ-ꓔꓲ-ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓟ ꓔ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓜ ꓖꓶ ꓦ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓛꓲ ꓣꓴ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓕꓷ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓦ ꓕꓷ ꓥ꓿ ꓛꓳ ꓦ ꓕꓷ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓕꓷ ꓗꓴ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓩꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓲ-ꓣ-ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓣ-ꓘ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓖꓶ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓣ-ꓘ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓲ-ꓣ-ꓗꓴꓷꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓡ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓙꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓓꓴꓽ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓔꓬ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓓꓴꓽ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓞꓲ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓐꓴ ꓠꓴꓽ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓡꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓴꓸ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓟꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓢ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓓꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓳ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓑ ꓣ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮ-ꓐ-ꓡ-ꓦ ꓐꓴ ꓠꓴꓽ ꓪ ꓐꓴ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓬ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓔꓴ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓠꓹ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓧꓪ꓿